A peulo abolì j'onorificensi, ma a mi la mè crus a-i é gnun ch'am la gava, Ghitin. A l'é nen cativa, tut àut, ma a l'ha ël difet d'esse gelusa, e mi che, oh, non per lode, ma son, come si direbbe, piacivolo. Quando l'elemento femminile an guarda, a son sempri scenòdi, ch'a finisso che un ëd noi doi a l'ha la testa rota, e mi an toca cori pì che an pressa dai spessiari a feme la meisin-a. Duminica passò, tant për svariela, a l'é portala al parco dei divertimenti. Na baraonda ëd gent, giòstri, baròchi, banch da toron, e lì an ven-lo un pò nen l'infelice idea ëd portela a vughi il castello incantato. Coma sima antrò, na vegia a caval ëd na ramassa as buta a feje dë smòrfi. Ghitin a l'ha vardala sùbit ëd brut, neh. Basta, ròbi da fé drissé ij cavèj, pòrti ch'a së durbìo e ch'a saravo daspërlor. Peui tut ant un moment a son presentasse doi fantòsma, ma apen-a ch'a j'han vist Ghitin ant ël muso, a son butasse a tërmolé dë spavent e a son scapà via. Oh, Nosgnor, an sent ël paviment a manché da sota, fas për ambrancheme a la prima ròba ch'an càpita sot man, e an riva un pugnaton an sël nòs. Compà, an crija na vos da barìtono, col 95, classe di ferro, non se scherza. Ma scusi, io mi tenivo. E allora tenite anche chisto, pof! A m'ha stampamne n'àutra an sël nòs ch'a s'é slongasse ëd 5 centimetri. Ambranch Ghitin, fas për sòrti, an col moment a-i riva ël padron dla baròca ch'an crija: «E la scopa, dove l'hai messa?» «La scopa?» A l'avo scambiala për la strega dla ramassa. Ghitin a smijava mach pì na tigre. «Calma, Ghitin, calma», e j'heu cataje na stëcca ëd toron. «Ghitin, sta tranquila che adess at pòrto ansima a l'ottovolante.» A l'ha vardò. «An sl'ottovolante, vaje ti che mi l'heu a bòsta.» E fùissa mai andòje. Davzin a mi a s'era ansetasse na madama tipo territoriale. La vitura a l'ha comensà a fé la rampa, peui al prim sghijon la madama a pianta an crij e m'ambranca la man. Al second sghijon, col pì ancreus, a na pianta n'àut pì fòrt e a s'ataca adiritura al mè brass. Al ters a m'ha pròpi ambrassami. «Madama, per carità, pianti lì l'ambrassamento che c'è Ghitina che mi guarda.» Ma sì, chila là, ciapà da la paura, a më strenziva ancora pì s-ciòss. E quand che la vitura a s'é fërmasse, a-i é sucedije l'inevitàbil, la stëcca ëd toron a s'é sfrisasse ansima a la mè testa. «E adesso a me», a m'ha criami në sgnor con j'euj ch'a-j sortivo fòra da la testa, a m'ha ambrancami ant la crovòta, a m'ha tirami fòra ëd pèis e peui: «Mascalzone!» a m'ha criami. «Mia moglie in pubblico?» «Ma scusi, che io non mi permettisco niente, l'è lei che abbracciava me.» «Levati quel naso di cartapesta, pagliaccio!» «Ma l'è mica di cartapesta, l'è il mio, l'è quello della classe 95 di ferro che me l'ha aggiustato così.» «Ah, sì? E allora pigliati questo della classe 90, classe d'acciaio.» E m'ha piantamne un an s'un euj, ch'a j'é vist tut ër giòstri e le barache a giré ansema. Ghitin a la ridiva, a l'é ël mè balòss. E ël mè destin balòss a l'é sempri ëd ciapeje.